देख चिंटू, चाय पानी तो वई, अब निकलां अपने कार ते निकलां, है ने? वहां ते माल सप्लाई करीन फिर या तो कोई साधन मिलेगा ठीक, नी तो पगे पगे अपना माल देना, ज्यादा दूर नी जाणो। चलो ठीक है, जस्तर जमे अस्तर कर लांगा। का साहब, कॉफी लाऊं कई और लाऊं कई चाय कॉफी? हाँ, अबे जी, हाँ, भाई, को चाय पहले नी बनावे। चला, कतक देर में निकला करे, चला गई। अच्छा। आपणा ने न्याज रात पड़ जागा यार, थकाई गयो अभी तो यार, कई बात है यार। घणो घुमाड़ रहा यार तू, आपणे गांव ते घणा दूर आई गया आपणे यार न्या। अरे वेंडा, एक आदमी आई रो न्या गाड़ी देवा ने। हाँ, वो मोटरसाइकिल देगा आपणा ने, ने फिर आपणे सप्लाई करांगा। वो आदमी कंपनी रोज है, गाड़ी होनी री साले है। तो कई के आपणी तो कार में पड़ी, अबे आपणे कई के अंदर सप्लाई करांगा गामड़ा में। हाँ, वन कर उजाड़ में जस्तर। तो अब सालांगा आपणे गाड़ी लेने, अबे कई दिक्कत नी। अब गाड़ी ते घूमणो फेरणो कई कोनी आपणा ने। आपणा ने पगे पगे नी सालणो, अब गाड़ी पे सालांगा आपणे, जतरा अब सालांगा, है ने? हाँ यार, साली साली ने थकाई गयो यार। मारी बात वई गी है फोन थी, बस गाड़ी लेने आई रो आदमी। आपणा ने गाड़ी दे ने वो रवाना हो जाएगा, न्यारो लोकल है गाम रो। तो नहीं रे यार, गाड़ी आई गई यार, आई थी यार। अरे दादा, घणी देर कर दी थी यार, पगे पगे सलाड़ दे, यो आदमी थाकी गयो यार। अरे यार, गाम रो ध्यान रखे यार, चेकिंग घणी साल री यार, हर जगह ध्यान राखणो पड़े यार, कि आदमी क्यां जाई रो, कई कर रो, सब कई मुखबरी घणी फैली थकी है। हाँ, तो ध्यान थी लिकड़णो पड़े, किस्तर कई है, अड़ी बात है। अब या गाड़ी लई जाओ, माल सप्लाई करी ने पाछे गाड़ी मन दई जो। थे थारे हिसाब ते लिकड़ी जाजो, है ने? तो ठीक है। ज्यादा रुको मती, फटाफट लिकड़ूं, मैं लिकड़ूं, बोकड़ा बोकड़ा सोड़ी ने लिकड़ूं, आई थी। साल नी यार, कई न्याज रुको रुको, रात पड़ी जाएगा अपना ने, गाड़ी आई गी ना अबे। हाँ, चलो, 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 अड़ी बात है, हुआ मन। चलने दो, फटफटी, चलने दो। ब्रिंग, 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 ब्रिंग। अरे, क्या हुआ शेरू? हाँ, क्यों रोका इनको? क्या दिक्कत है? क्या समस्या है इन भाई साहब को? सर, एक तो हेलमेट नहीं है इनके पास, और लाइसेंस घर पे है, यहाँ पे नहीं लाए हैं। हेलमेट नहीं है, चालान कटेगा इनका। अरे सर, लाइसेंस घर पे है, पहले बात कर लो आप फोन पे, फोन पे बात करई दूं। नहीं, हम किसी से बात नहीं करते हैं। काटो, काटो चालान, 500 रुपये भरो आप, ने निकलो फटाफट। अरे सर, शादी में जाना है ने, हिस्सा उड़ी नहीं, सब करना है, मेरे पास पैसे नहीं है। तो हम क्या करें, गाड़ी जाएगी फिर अंदर, गाड़ी नहीं छोड़ेंगे हम। हाँ, देख लो तुम्हारे हिसाब से भी। वाह साहब, वणई दो चालान, वणई दो 500 रुपया चालान, वणई दो, लिकड़ूं मारे देर वई री। चलो, नाम बताओ अपना फटाफट। चलो जाओ, तुम्हारा चालान हो गया है, जाओ तुम। चलो लाओ, गाड़ी आगे लाओ, चालान कटेगा तुम्हारा, हेलमेट नहीं है, गाड़ी आगे लाओ फटाफट। उतर जाओ रे, उतर जाओ, कभी का देख रहा हूँ मैं, ऊपर बैठे हो गाड़ी पे, उतर जाओ नीचे। हाँ भाई, कहाँ से आ रहे हो तुम, हैं? हेलमेट क्यों नी लगाया तुमने? साहब, खेजड़िया थी आई रो हूँ तो, ने मांडा में गयो तो हूँ। क्यों रे, शादी में गया था, तेरे पास कपड़े तो है ही नहीं, बनियान में तो घूम रहा है तू। अरे सर, गर्मी घणी लागी रही है, तो बनियान खोल रखी हो। अच्छा अच्छा, गर्मी बहुत है तुम्हें। बैग में क्या है, क्या रखा बैग में? अरे साहब, कई कोनी, चड्डी बनियान है बैग में तो। अबे खेत में आपड़े था, तब फिर कौन चड्डी बनियान है माई। अरे शेरा, बैग उठा के ला दो, देख तो इसके अंदर क्या है, चड्डी बनियान है कि दूसरा कुछ है? अरे कई कोनी साहब, साहब ईमानदार ते कई रो हूँ, कई कोनी अड़ी में। अबे थोड़ा चुप तो हो जा, बैग चेक करने दे, कुछ नहीं है तो। ओ तेरी की तो सर, इसमें तो कुछ अलग ही मामला है। सर, ना, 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 ना। पकड़, पकड़, इन दोनों को पकड़, शेरा पकड़। सालो, भागने की कोशिश कर रहे थे, हैं? चरस गांजा सप्लाई करते हो साले, हैं? ये सर तस्कर है, तस्कर। अरे साहब, ये मारो कोनी, कणी बैग बदली दो, मारो कोनी साहब। हाँ, भगवान सोगन कई कोनी, मारो कोनी, मारो कोनी। साहब, मैं बैग में चड्डी बनियान था, ये क्या जाए, मान नहीं लगे साहब। हाँ, हाँ, सब पता है हमें, हम कैसे पकड़ते हैं, सब पता है। मुखबिर से पहले सूचना मिल जाती है हमें, आई बात समझ में? हाँ। गाड़ी में डालो दोनों को, हैं? माल निकला, चरस गांजा निकला इनके पास, हैं? जाएंगे तो अंदर, डालो इनको। हाँ, मैं थन कीदू तू, मत कर, मत कर, थे मन फसाड़ दो। तो बोल बे, तो आपका माल कोनी, बेटा। सर, प्रमोशन पक्का, लाखों का माल है साहब। हाँ, वही तो, इसीलिए तो मेहनत कर रहे हैं, धूप में बैठे हैं। डाल, डाल, देर मत कर, भाग जाएंगे दोनों, गाड़ी में डाल फटाफट। और गाड़ी जब्त करो ये। क्या है, तो गर्मी बहुत लग रही है ना, तुम्हें ठंडा करते हैं, चलो। चल, डाल, डाल, रोना धोना चलता रहेगा इनका।